समदिर्क नावा जय सेवा। नार नावा जमगावा, रामजीगुड़ा, कुमरा भगवंतराव जंगुलिंगु दीक्षा पीठपति इंतेर। नाट रोपो तारीख 28 अनि राखी पुनम मंता, शुक्रवार नेटी श्री श्री सद्गुरु संशोधक श्री कुसराम हनुमंतराव संशोधक आंदुर, ओना पेंदरोन सत्ता दिवस आंदु, 15वा ओना पुण्यतिथि। अदेन गा मावुर समदी तादाल तमुर सेर सगा सोरियाल धारियाल नेम नेकी बारी तेके मा समाजुन साटी अर्दो तनवा नौकरी सुटकी सिकुन, तनवा खेत समदी सुटकी सिकुन मा जाति साटी चोकोटना काम कीतोर। अनि मावुर दीक्षातगा काकन गुरु आंदुर फस्टु। ओन काकन गुरुना पुण्यतिथितगा मावुर समदिरे सोरियाल धारियाल, कटोड़ाल, पाटलाल, मोक्साल, राजाल अनि संत महाराजकु अनि गुरुर, मा समाजनगा डगु डगु सरकारी नौकरदारकुन, सरकारी आमदारकुन, खासदारकुन वानिर इंजरे नावा कोरियन मंता। बारी तेके ओन आत्मा शांति कियान साटी, ओन सेवा कीतातुन गुर्तुंप कियान साटी, अदेन साटी मिमेट समदिरे दीक्षा वाटमाकिऊर, वाटतुर, पंडित महान नेतालीर, करेमातुर विचार किसिकुन कागुत करितुर, कागुत करेमाकिऊर, कटोड़ालीर, पाटलालीर, देशमुखलीर, समदिर समाजुन साटी वोर कीतोर। महाराज केंजे इनवाल सेले, नालुंग ते सगांग पेन कड़ा कोया पेनकना कत्ता वेहतोर। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओरिसा, अमेरिकन अनि पाकिस्तान, जम्मू कश्मीर, श्रीलंका तंगी वोरु लीकिसि इरतोर। पूरा योगान तिरी मूलवे सिंजरी तोर। ओना लीकीता कागु सूड़तेके कड़कुन एर वांता। आतुर मरा राजली आंदर बेरे आन माकुन सरितो वस्तोरु। ओना सरितो त आत्म शांति कीतेके मीकु बचरो पुण्य आयार इंजरे नावा केवाल मीकुनु। शुक्रवार नेटी 12 बजे मंदांता ओना पूजा। भारत नेटी ओना वासी आत्म शांति कीतेके मनाकुनु चोकोट करे मायर, मीकुन गी शांति करे मायर। मन शांति केमटु। बारी ते काम कीतोर, ओना मराट सेवा कियाना। म्हणजे सेवा म्हणजे बाद, ओना आत्मा न अक्षदा वाटना, ओना हेतु कियाना। असके माकुन गी समदिरे मराट बोल चोकोट किसी मतेके मीकुन गी रात सेवा पुटारू। अदेन साटी ना बारी तेके समदी भारत देशनगा सेल्ले हान लीकीतोर। दुर्गावती रानीना, कमलावती रानीना, बिरसा मुंडाना, कुमरा भीमूना, डगु डगुक मा जाति तुरा वो पुस्तकना लीकिसिकुनु इरतोर। मावा हैदराबाद भूपति राजाल इंजर इतोर, मध्य प्रदेश के कमलावती रानी इतोर, बिरसा मुंडा इतोर, समदिर लीकिसि इरतोर, बत्ता कमी सेल हान। सोने तांग मराट, चांदी तांग गंगाकना घेर तुंगवाल इंजर महाराज वेस्तोर नाकु। उंदी उंदी खंबा सोने तांग 18 18 खंबा, 18 18 कूटना खंबाना रोन बेरे मावा। इंजरे भारत देशना मराट मूलवासी आंदिट, आदिवासी आंदिट इत्तोर, मूलवासी बान महाराज इत्तोर। नन तेना बैठा गुरु कथा मंतरा। आदिवासी इंजर इंतेर, बत्ती मराट बतांग कीतुर? आदिवासी तेरा, आदिवासी चरित्र मीक बता टावा राय तो। अदे साटी वोनु आदिवासी तांग गोस्टिंग केंजान साटी, इनके माको 9 अगस्त वाता आदिवासी, ताना बुनदी बोरे वेहपरू, आन वेस्तो, अटे आदिवासी, आदिवासी चोकोट कींती। निमेट समदिरे, मावा भारत देशनगा उरकुन नन दंडोस कींतोन। नन केंजंतोन कि महाराज वेस्ता अपने ते, नन बगन केंजोन। आदि जल, जंगल, जमीन, बट इंतट, बती ताना बुनदी बतल? बान जंगल जमीन मावा आंता, बान मावा येर आंता, बान मावा देश आंता, बान मावा रोन आंता, हम समदी वेस्तोर अनि पेंदरोन सोड़ितो। महाराज बताल वेस्तोर अदेन ताकु संतो। मुमटु महाराज वेस्तान गोस्टी जानतो, दूसरो वेस्तान गोस्टी गोंडी धर्म बाई डगुर मंता इतेर, संत किरी इतेर, राजालिर गी इतेर, राजा महाराजा इतेर। चंद्रपुर किलातगा इतेर, देवगढ़ किलातगा इतेर, कश्मीरतगा इतेर, समदी जागा इतेर, बती माके टावा सेले। अदेन साटी मिमर समदिरा चोकोटना गोस्टी विचार केंज किटू। आईक, बाईक, दादाली समदिर वराट, गोंडी धर्मता सरितुन बरुम वकने, गोंडी धर्मता विचार ताकने, गोंडी धर्मा इत्तोरु। अदेन साटी नन दया किसी वेले वेहवाकने, शुक्रवार नेटी 28 तारीख मंता, 12 बजे पूजा मनंता अगस्तु, तान पुण्यतिथि इंतेर महाराजना। अदेन साटी वो संशोधक आंदुर, महाराज आयो, संशोधक। संशोधक म्हणजे बाई डगुर गोस्टी अदु। अदेन साटी नना मीकुन काई जोड़ी किसी नना विनंती किंतोन, मावुर बगटरी मनी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, समदिर केंचिकुनु पेद्दलकु वाचतेके बाई सोबता गोस्टी आयरु। ओन आत्मशांति कील वरटु। अदे समदिर्क नावा जय सेवा।